Hello, I'm Matt Lucas, president of Our Daily Bread Ministries. We're so thankful to be a part of your regular devotions as you spend time in God's Word by listening to and reading Our Daily Bread. As a regular listener, you're accustomed to the devotion being read first and then the scripture reading. Many of you, however, have expressed a desire to hear the scripture reading first. We've heard you. And with this new year, we're introducing an updated edition of the audio that begins with the scripture reading. You'll also notice some additional elements that we hope will encourage a deeper engagement with Scripture, helping you to grow closer to Jesus. And as you listen, you can know that millions of people are reading, reflecting, and responding to Scripture with you every single day. Thank you for being a part of this mission to make the life-changing wisdom of the Bible understandable and accessible to all. In this world, you will have trouble, but take heart, I have overcome the world. John 16, verse 33. Welcome to today's encouragement from Our Daily Bread. Fear of the Unknown was written by Karen Huang and read by Tony Collier. John chapter 16, verses 31 through 33. Do you now believe? Jesus replied. A time is coming, and in fact has come, when you will be scattered, each to your own home. You will leave me all alone. Yet I am not alone, for my Father is with me. I have told you these things so that in me you may have peace. In this world you will have trouble, but take heart, I have overcome the world. Fear of the Unknown, written by Karen Huang. Fear woke me at 3 a.m. on the first day of the new year. The year ahead weighed heavily on me, overwhelming me with dread. Illness in the family had long wearied me, and now thoughts of the future made me afraid. Will more bad things happen, I wondered? Jesus' disciples understood the fear of bad things happening. Even though their master had prepared and reassured them the day before he died, they were still afraid. They fled when he was arrested, Peter denied him, and they went into hiding. Their fear during the upheaval of Jesus' arrest and crucifixion, as well as of persecution, led them to act contrary to his command to take heart and his promise in John 16, "I have overcome the world." But Christ's death and resurrection proved his authority and power over life and death. He has the ultimate victory. Even though the sinful state of our world makes suffering a certainty, we can rest in the truth that all things are subject to the authority of our wise and loving God. Jesus' presence is with us, just as it was with his disciples, who later confidently went on to share the gospel to the world. May God's promise that he's in control strengthen our hearts to trust him in this new year and be courageous, even when we don't know what the future will bring. Let's pray. Lord, we thank you for the victory of Christ over sin and death, and for the assurance that all things are under your loving control. As we step into this new year, strengthen our trust in your presence and give us the courage to face the unknown with faith. Thank you, Lord. It's in Jesus' name we pray. Amen. As you go about your day, reflect on these questions. What's your response to difficulty, suffering, and trials? What would taking heart look like for you? A iasai el broccoli me a daikong a kmal ungil er a health el iasai. Betok el chad a diak lodengei, e kmal betok el stoa er a Belau a olterau a broccoli me a daikong. A klungiolel a broccoli me a daikong el kirel a secher, a broccoli me a daikong a oroid a techellel a secherel a carcinoma el mo er a chad el blechoel menga broccoli me a daikong. A iasai a kall, e kall el ngar er ngii a ngar er a iasai, el sebechel el meketeket a chad el menga iasai, e ng mekokil a iasai, el mo ngosuir a chad el oroid a techellel a meklou el secher el mo er a chad. A ta er a iasai el dirrek el kmal ungil er a health el iasai, e kmal ungil e te betok el chad er a Belau a menga er ngii a kiabets. Aike el bebil er a health benefits el de ngar er a kiabets, a kiabets a ngosuir a chad me ng mesisiich a olemdel, mesisiich a olemdel a lungs er a chad, el ungil oureor a lungs er ngii el oltuu e oltobed a eolt er a olemdel. E dirrek, a kiabets a ngosuir a chad el oroid a techellel a secherel a carcinoma el mo er ngii. A ta er a kmal ungil iasai, e kmal ungil blechoel el menga er ngii el iasai a redil, a cauliflower. A cauliflower a kmal betok el oterur er a betok el stoa er Oreor. E aike el bebil er a health benefits el de ngar er a cauliflower, a cauliflower a longa redil, cauliflower el iasai a longa redil, e ng mengkekerei a techellel, mengkekerei a techellel a carcinoma el mo er a deterir a redil. Omredil mla mo 40 a rekim el mo er a bab, e bo blechoel el menga cauliflower, e ng sebechel a cauliflower a ngar er ngii a rellii er a health er kau, el kirel a secherel a carcinoma el mo er a tum. Ke kmal mesaul a blo lsebechem el orrenges tia el kedeb el uleklatk el kirel a iasai el broccoli me a daikong, me a kiabets, me a cauliflower. Here is Palau's marine and weather forecast today, Friday, January 3, 2025. Tide schedule today, low tide will be at 3:35 a.m. this morning at 0.2 feet. High tide will be at 9:57 a.m. at 5.6 feet. Second low tide will be at 3:36 p.m. at 2.6 feet. Second high tide will be at 9:21 p.m. at 6.3 feet. Sunset this evening will be at 5:58 p.m. Sunrise tomorrow morning, 6:15 a.m. High temperature expected today will be in the upper 80s, and overnight low temperature, mid 70s. Today's weather calls for mostly cloudy skies with a 20% chance of showers and a slight chance of thunderstorm. Winds will be east at 10 miles an hour. Wind waves at 2 feet or less. Northeast swell at 3 to 4 feet. Tonight will be mostly cloudy with a 30% chance of showers and isolated thunderstorms. Winds will be east at 10 miles an hour. Wind waves at 2 feet or less. Northeast swell at 3 to 5 feet. Saturday will be mostly cloudy with numerous showers and isolated thunderstorms. Winds will be east at 5 to 10 miles an hour. Wind waves at 2 feet or less, and northeast swell at 3 to 5 feet. Saturday night will be mostly cloudy with a 40% chance of showers and isolated thunderstorms. Winds will be east at 5 to 10 miles an hour. Wind waves at 2 feet or less. Northeast swell at 3 to 4 feet, and north swell at 3 feet. Sunday will be mostly cloudy with a 40% chance of showers and a slight chance of thunderstorms. Winds will be east at 5 to 15 miles an hour. Wind waves at 1 to 3 feet. Northeast swell at 4 to 5 feet, and north swell at 3 to 5 feet. Monday will be partly cloudy with a 30% chance of showers. Winds will be southeast at 5 to 15 miles an hour. Wind waves at 1 to 3 feet. Northeast swell at 4 to 6 feet, and north swell at 4 to 5 feet. Tuesday will be partly cloudy with a 30% chance of showers. Winds will be east at 5 miles an hour. Wind waves at 2 feet or less, and northeast swell at 4 to 6 feet. This has been recorded forecast from the National Weather Service Office in Airai. Public service announcement. The Ministry of Health and Human Services, MHHS, as Secretariat to the National Coordinating Mechanism for NCDs, NCM, is pleased to inform the public that any community-based organization or government agency may now submit NCD-related proposals to the NCM for review, approval, and funding. Proposed projects must be aligned with the Palau NCD plan and based on community needs, best practice, and demonstrated success. Projects must promote unified and holistic messages of wellness, with the overall goal in disease prevention and health promotion. Applications are due on January 10th, 2025. Forms and other detailed information may be picked up at two public health offices, the prevention unit located in the VIP building across from the fire station, or the NCD unit located at the Palau Community College, Keskas building, starting on December 16th, 2024. When you pick up your application, you may sign up for scheduled sessions to help you complete applications or answer any questions you may have regarding the funding. If you have any questions or need further information, please contact Edolem Ikerdeu at 775-1138 or Candice Koshiba at 775-8119. Subed el mo er a buai. A Ministry er a Health and Human Services, MHHS, el ngii a Secretariat er a National Coordinating Mechanism for NCDs, NCM, a mesubed er a buai el kmo ng di el cheldebechel er a beluu me a obis er a kabelment a mla mo sebechir el odars a ongtir er a udoud el kirel a urerel a NCD el mo er a obis er a NCM me ng mo meterit er el kirel a kengei. A ongit a kirel el oltirakl a ikel kerebai el mla mo terrekokl er a Palau NCD plan el ultuil er a usbechellel a beluu. A ureor a kirel a oldubech a uldasu el melisiich a otngeklel a secher me a mo uchul a klungiolir a rebeluu. A babier er a ongit me a lechub e ng application a ngeiuul el mo lmuut er a January 10, 2025. Aika el babier me a mui el omesodel a sebechel el mengai er a obis er a Prevention Unit el ngar er a VIP Building er a bita er a blil a bulis me a lechub e ng NCD Unit el ngar er a Palau Community College, Keskas Building, el omuchel er a December 16, 2024. Sel obemolai aika el babier e ng sebechem el luchesii a ngklem el kirel a sils el ki bo mo olengeseu er kau el kudmeklii a babilngem e meketakl er kau el rokui el telengtengil tia el ureor. A lengar er ngii a kerim me a soam el mo medengei e mo mekedong er a Edolem Ikerdeu el 775-1138 me a lechub e ng Candice Koshiba at 775-8119. Pristine Paradise Palau. Job vacancy announcement, December 23rd, 2024 to January 14th, 2025. Salary range, 15,000 to 18,000, depending on qualification. The Office of Palau Visitors Authority is seeking qualified individuals to fill the following full-time positions. One, marketing representative. If interested, kindly pick up the application form and job description at the Palau Visitors Authority office in Medalaii, Koror. Applications are to be filled out and submitted to the attention of Mr. Kadoi Ruluked, Managing Director, before 4 p.m. on January the 14th, 2025. For more details, you may contact Palau Visitors Authority at 488-2793 or 488-1930. Tia subed el oltobed er ngii a obis er a Palau Visitors Authority el osiik er a chad el mo oureor. A techall er a ureor a mo marketing representative. A chad el soal el mo oureor a mo er a ta er aika el mla medung el position e ng sebechel el me nguu a application me a komakai el omesodel aika el techall er a ureor er a obis er a Palau Visitors Authority el ngar er a Medalaii er Oreor. A chad el semeriar el mo er aika el ureor a di fill er a application form e olutii el mo er a obis er a Palau Visitors Authority el mo er a attention er a Managing Director el Mr. Kadoi Ruluked er a uchei er a 4 p.m. er a 14 el kebesengil a kot el buil er a 2025. A lengar er ngii a ker el kirel tia el techall er a ureor e mo mekedong er a obis er a Palau Visitors Authority el 488-2793 me a lechub e ng 488-1930. Kom kmal mesulang. Bureau of Human Resources public notice. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed bids and proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to provide the Division of Behavioral Health with a behavioral risk factor surveillance system. This will be competitively negotiated contract. The services required will be funded by the Center for Disease Control and Prevention, a federal grant. The specifications along with the evaluation criteria and other requirements are being prepared and shall be made available on January 8th, 2025. The solicitation and bidding period shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov website at https://www.palaugov.pw/rfp-bids slash. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting Bureau of Human Resources. Request for proposal number is PCS-20525-09. Public notice, December 24th, 2024 to January 7th, 2025. Bidding period, January 8th, 2025 to February 6th, 2025. Bid opening, February 7th, 2025. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling area code 680-767-2415 or 1126, or email to hr@palaugov.org. Thank you. Ngiwal State Government, Office er a Governor, a oltobed er tia kid el subed el kirel a curfew er a beluu er a Ngiwal. Tia subed el mo er a rokui el chad er a Ngiwal el mo kmo a Ngiwal State Public Law el namba er ngii a 17-12, el curfew law. A beluu er a Ngiwal a meketeklii el mo kmo a rengalek er a Ngiwal el rekrir er a 18 a diak el kirir el omais er a uriul er a 9 el klok er a klebesei el mo 6 el klok er a tutau, dirrek el diak omelim el rrom er a ngii di el basio me a obengklel a buai er a beluu er a Ngiwal. Me a le uaisei a Governor me a Speaker me a Ngaramedalarak me a rubekul er a Ngiwal a olengit er a rokui el chad er a Ngiwal me bo dekerekikl a curfew er a chelecha el temel a Kurismas e dongedmokl a bedenged me lak el demekesakl el mo soiseb er tia el merael mei el beches el rak er a 2025. A obis er a Governor me a Kelulul a Kiuluul me a rechad er a Ngiwal a kmal oureng er a budech e ungil Kurismas e bekerredechel el beches el rak el mo er a rokui el chad. Me a dang kom kmal mesulang e bo dedak el rokui e dotkeu aika el chedaol sils e dengar er a ungil el selbechakl el omilil. A Dios bo lobengked el omekngeltengat er kid er a beluad er a Kiuluul. Sign, Francisco Melaitau, Governor, Russell Masayos, Speaker, me a Elliot Udui. Kedeb el subed er a kodall. Tia kedeb el subed er a kodall el oltobed er ngii a Ngirkiklang Lomisang Ngirmekur, me a Rebechall Takeo Ngirmekur, Rdialul Marcelino Augustin, Olikong Sinesio Augustin, Uchel Demei Obak, me a Ngirauau Jesse Joseph, el mesubed er a rechederir el mo kmo ng a ta er kid er a Abten Techur, el ngelekel a Motol me a Techur, el mlo smecher er se er a 22 el kebesengil a ongeteruich me a ongeru el buil, me a bedengel a ngar er a morgue, e mengiil er a kemeldiil el sils, el mla mo ulterekokl el mo er ngii er a 10 el kebesengil a kot el buil er tia el merael mei el rak, el 2025, el di mo er ngii er a Ked Center, el ngar er a Ked er a Irrai. Me kom di mo medengei e dongiil er a klou e kemanget e komakai el subed el di mo tuobed er uriul el kirel a sils er a kemeldiil. Sign, Ngirkiklang Lomisang Ngirmekur, Rdialul Marcelino Augustin, Uchel Demei Obak, me a Rebechall Takeo Ngirmekur, me a Olikong Sinesio Augustin, me a Ngirauau Jesse Joseph. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel, me a lechub e ng uldesuel, me a lechub e ng tekingel a Diaz Broadcasting Company. Aikang a ongtir a rechad el ngar er a chelebuul, el uldurech er kemam a ki oltobed er ngii el mo er a buai. Kom kmal mesulang. You like beer? Well, there's a new beer in town called Asahi Super Dry. Its taste bud makes you feel fresh and dry. After two or three cans, you want to get up and cha-cha-cha. Okay, so let's go for it. What are we waiting for, man? Asahi Super Dry, here we come! Asahi Super Dry is sold throughout Palau, a karakuchi island beer. It's time to keep Palau environmentally clean and green. Koror Garbage Disposal Service for $22 a month only. WCC 1100-liter trash bin for sale with free 30 pieces trash bag for $576 only, or $48 a month for 12 months. Babeldaob Waste Collection Company. You can reach them at 775-2765, or you can email to them at babeldaobwastecollectors@gmail.com. Thank you. PT Waves now offers 4G LTE. With one SIM card, you can call and text and use the internet. Affordable rates and packages perfect for your needs, all worry-free. Zero balance? No problem. You can still receive calls and texts. Communication has never been this easy. So take control with PT Waves now. Visit their Facebook page for more information. Palau Telecom. Get connected, get closer. Hello, Palau. This is Diaz Broadcasting Company. Come and do business with us. Other media businesses, you pay GRT or PGST. We pay all taxes and you pay nothing. We do business and pay later. Mesulang. Alii, ng ngar er ngii a kmal orechudel el subed e diak a temem el nguu el mei er a radio station? Mada kulengit me mei me ki ngosukau. Me a kot, e ke di luchesii a subedem el oia a cellphone me a lechub e ng dengua er kau, e ouchais el dmu kmo ng omuchel er oingerang e mo merek er oingerang, e tela el times er a ta el sils, e sain er ngii, e send er ngii el either ng oeak a fax el mo er a 488-4420, me a lechub e ke send er ngii el oeak a email el mo er a wwfmpalau@gmail.com. E kemam a record er ngii e rullii a invoice e send er ngii el eko er kau e a uriul e ke me harau. Alii, me lak mobes el oia dengua er kau, le ki ousbech er ngii el ouchais er kau me a lechub e ng ngar er ngii a kermam er a subedem e aki call er seikid el number e mengedecheduch er kau er a uchei er a ki bo merek el meruul er a subedem. Kom kmal mesulang. WWFM is owned and operated by Diaz Broadcasting Corporation. Our office is located on the hilltop of Ngermid Hamlet, broadcasting on two different frequencies, 88.5 megahertz and 89.5 megahertz, 24/7, with a transmitting power of 450 watt each transmitter. WWFM is a 100% locally owned radio station. WWFM is now accepting your business 24/7. Just simply call us at 488-5771 from 7:30 to 5 p.m. or 488-2177 or 775-0441 after working hours. WWFM is a 100% locally owned radio station. Tired of that city life? Looking for a place that's quiet at night? Well, look no further. Diaz Apartments are now for rent. One and two bedrooms are available in the safety and security of the hilltop in Ngermid, located on the outskirts of Oreor. Call 488-5771 to schedule a viewing today. Diaz Apartment, the right place for you. Did you know that MBTV is now broadcasting on YouTube? Yes, sirree. Just type in Diaz Broadcasting Company, click it, and enjoy all shows. Don't forget to click on subscribe in order for us to stay on internet. Yes, MBTV on YouTube. Oishii ne. What do you mean, oishii ne? Oh, kore, Asahi Super Dry, number one. So smooth, so crispy, so fresh, and tastes good, man. In America, that's what we drink too. In PI, I tell you, pare, we drink it too because it's number one. In Palau, we drink it too because you know why? It's good with sashimi. It is sold throughout Palau. A karakuchi island beer, Asahi Super Dry, number one. Ng mla mo taem el dongedmokl er a beluad me klebokel el klikiid er a komi el ungil cheltel. A environment er kid a ngercheled. Omeliul a komi er a chelsel Oreor a kmal di 22 el kluk er a ta el buil. Dirrek el ngar er ngii a blil a komi el obengkel a 30 pieces el plastic bag el kmal di 576 el kluk me a lechub e ng 48 el kluk er a ta el buil el ta el rak. Sebechiu el omekedong er a dengua el 775-2765 me a lechub e ng sebechiu el email el mo er tir er a babeldaobwastecollectors@gmail. com. Kom kmal mesulang. You're listening to station WWFM. Stay tuned for Fox News. The Las Vegas bombing was a suicide mission. I'm Jack Callahan, Fox News. Las Vegas police revealing the driver of the Tesla Cybertruck that blew up outside the Trump Hotel had a gunshot wound to the head and a revolver at his feet. It all happened within 17 seconds of his arrival. Las Vegas Sheriff Kevin McMahill says the driver has been tentatively identified as Matthew Livelsberger, a decorated U.S. Special Forces soldier. I do still not have confirmation 100% that that is the individual that was inside of our vehicle. They're waiting for DNA confirmation. The FBI has been searching a home in Colorado Springs thought to be tied to Livelsberger, but they say they have not yet identified a motive. The city of New Orleans has reopened Bourbon Street to the public after the FBI said Wednesday's truck attack on pedestrians was a lone wolf operation. Investigators now believe that the suspect in this attack acted alone, which is a big departure from what officials were saying throughout the day yesterday. And we're told that that change is due to the evidence that they have gathered and been looking at so far. And that includes hundreds of interviews they've conducted, the suspect's digital footprint and electronic devices that they've gone through, including the call logs from three different cell phones. And so far, the FBI says they have not found anything to indicate that anybody was helping him in this attack. Fox's Garrett Tenney. The medical examiner now says there were 14 victims of the truck ramming. Suspect Shamsud-Din Jabbar, shot to death by police, was the 15th body. The FBI says there is nothing to suggest the two New Year's attacks were connected to one another. The first economic report of the new year says the number of Americans applying for unemployment checks fell last week to the lowest level since March, down by 9,000. There are now 1.84 million Americans getting jobless benefits. But Wall Street started the new year in the red, the Dow losing 152 points, Nasdaq down 30, the S&P 500 dropped 13. America is listening to Fox News. A day before the House of Representatives votes to choose its speaker, Mike Johnson's incumbency appears to be in jeopardy. At least two GOP lawmakers say they won't vote for him. He can only lose one. House Majority Leader Steve Scalise of Louisiana hopes President-elect Trump's support for Johnson will sway them. We can't have a lot of internal fighting and spend days or weeks on differences of opinion. You know, we all have a very similar agenda, and it's President Trump's agenda to get this country back on track. The House can conduct no other business until it selects a speaker, including certifying the Electoral College vote results. President-elect Trump expected to hold a big Washington rally the day before he's sworn in as the 47th president. Being billed as a victory rally, it's to be held at the Capital One Arena in Washington on January 19th. Israel's military forces say they've killed a Hamas security director with an airstrike in Gaza. Local authorities say those strikes killed at least 26 people. The IDF also says they've taken out medium-range rocket launchers being used by Hezbollah in southern Lebanon. Prime Minister Netanyahu has been released from the hospital following surgery to remove his prostate. Kentucky has become the latest state to approve the medical use of marijuana. Until this week, the bluegrass state didn't allow the other kind of grass, but Kentucky has rolled out its medical marijuana program with the start of the new year. On the narrow list of health conditions that potentially qualify a Kentucky resident as a patient: cancer, epilepsy and other intractable seizure disorders, chronic or severe pain, multiple sclerosis, muscle spasms and spasticity, PTSD, and chronic nausea and cyclical vomiting syndrome. An authorized medical doctor or licensed nurse practitioner involved in the state program has to meet in person with the applicant to certify the qualifying condition. Fox's Lillian Wu, and I'm Jack Callahan. This is Fox News.